Savez-vous que la culture nigérienne est l'une des plus actives sur le continent avant les indépendances ? Savez-vous que le premier Noir à faire du dessin animé au monde était nigérien ? Savez-vous que le Niger est l'un des pays les plus riches en infrastructures culturelles en Afrique subsaharienne ? Savez-vous que les artistes nigériens sont les plus pauvres au monde ? Kayco. La parole irréfutable de nos anciens, ceux-là qui ont marqué la vie culturelle de notre pays depuis plusieurs décennies, démontre la paupérisation du secteur culturel. Les artistes présentent Djogol Culture, acte 2. Tafiya sai da madugu. Tafiya in babu madugu banza ne. Kuma migi bayyan hana laftu sai dai madugu bai motsa ba. Domin kuturu da tummu sai kallo yaro da goru ba sai lasa. Turban sama sai tsuntsu kasuwan bisa sai fara ci ma haramiyan dillalai. Hafshin kare na banza ne kaɗan Allah ya ji warin kura hafshin kare na tsoro ne. Da ni gonda, da i ne i ga ni no 200 000 noodin, hala ni ga fatta, ni ga ni boŋ gar da 15000. Filaana mana du, filaana ba, filaana ba, i ga kulu ta ni ga, i ga kulu ta ni ga. Kowa a ba shi wurin shi, a ba shi matsayin shi, kuma a san wahalar shi. Amma ba mutum yana nan yana wahala, ko a kawo ba a kawo ba, ruwa ina yini ma ba a ce ma ɗin nan bai yi ba. Iri koy prix Dan Gourmou. I ne iri se les trois premiers, i ga te i se album. Ay ka premier. Ali Atchibili ka premier. Lambi Lamfa ka premier. Sohõ handu wayanta ra no iri go. Wodin sanno wo mana ba ka jina. Amma tirey me da me boŋ mo, i na ci ga ne ngey ga a te. Ministre bumbo ci ga ne yaadin no. I banando go artistey mo, alhakko mo hala ka sohõ a go i kambe ra, i ga ngey fundi baayi te, i si a no, kala ngey no ga ngey hari margu koyne. Manti hay fo mo no go ga a te, kala parce que da c'est-à-dire, da oui, da tu vois quoi. Nga ga ti bikki day no i ga hantum nd'a i ma tira te. Politique yo bubu mo no mate ay ganda na bungu. Des dictateurs ont appuyé des artistes qui, pour un écart de langage, peuvent tuer quelqu'un. Ils ont accepté des artistes. Et voilà des démocrates qui ne peuvent pas mettre un point à l'appui aux artistes. Vraiment, c'est triste. Domin kuturu da tumu sai kallo yaro da goru ba sai lasa. Makaɗa ba da ku ake yi, yaran ƙasa ba da mu ake ba. Wasan gargajiya ba da mu aka yi ba, sai wanda bai da albarka, wannan da mu ake yi. Turban sama sai tsuntsu kasuwan bisa sai fara ci ma haramiyan dillalai.Ba da mu ake ba, mawaka ba da ku ake yi, yaran ƙasa ba da mu ake ba. Wasan gargajiya ba da mu aka yi ba, sai wanda bai da albarka, nan da mu ake An kirai ni, ana ba maroƙa kuɗi, anka ban jikka 50. Shi ka hana min rantsuwa zamana cikin Nijar. A kirai ni ministar a ba ni wani abu, ya ban jikka 50 lokaci ne. An ban takarda ta invité kiɗi wasar da anka yi Tawa. 18 décembre ta bara. Umaru Hadari ya ban takarda ta gayya, anka ce duk abin da aka ba mai iko shi aka ban. Da ni zo kwanana ya kai 9 Tawa. Babu wanda ya ci da ni, babu wanda ya sha da ni, amma da ni zo can wurin sallama, abin da anka ba ni jikka 5. Ni ni gaya maka wannan magana, na faɗe ta, abin da anka ba, comptable ɗin a tambaye shi, jikka 5 ya ban. Ni ce sauran kuɗina, ya ce a tambaye Mamman Garba. Ni ce ba ni tambaya kowa, ni ce na bar ma Allah. Ni na bar ma Allah. Sauran kuɗina na wajen Allah. Zama artistey, za i ga dangay, za i ga dangay, kala i salaŋ. Boro kaŋ maa dooni mo kulu ga salaŋ. Zama i baa kaŋ i hima ga du, i si ga du a. Borey kaŋ i go ga bana artistey maa ga, ngey wo, i di kala artistey mo wo kaŋ i hima ga du, ngey mo i hima ga du a. Yaadin ga se no ay ga salaŋ. I ga hima no kaŋ artistey din, wo kaŋ i hima ga du, i ma no i se. Dottijey ga ministro daŋ fondo. Zama borey kaŋ go no, i si ga a daŋ fondo ba kayna fo. A ban nga ma te boro hanno nga me. Mais ni maa Zarmay ne, i ne koy si futu, koy mo biiri gaasa koy. Se ko hay fooyaŋ no go no-din kaŋ da manti hayey din no fatta, a si koy jine no hala abada, hala abada. Kooro fooyaŋ no go no-din. I na hinciney kulu ŋwa ga ban. Ministère si kala iri gorey ra, zama hay kulu kaŋ ga me feeri ga salaŋ, ga borey fahamandi nda nduɲɲa, ga borey haarandi, ga borey no kaani, hay kulu no, ay wo mana di kaŋ ministère go ga kande iri se. Kala day da i go ga tugu ga te no boro cindo se, boro cindo si ga du. Wo-din se no ay ne da i si ji daŋ komni ga, i ma naŋ da nga maa no. Hala day boro ce diiko, a na ni yaafa ga zeeri. Baabayze se, ya-din ga ni mana maa kaani. Wasan gargajiya ba da mu aka yi ba, sai wanda bai da albarka. Wo kaŋ ga ba ministère ga, ministro bumbo ga. Dottijey din, dottijey, zama boro kaŋ, nangu kaŋ ga dooru, jantekom, nango kaŋ ga dooru, nga no ni ga hã, a ma ci ni se nangu kaŋ ga dooru. Dottijey, artiste zeeney din, i m'i margu, i ma goro a jarga, ba i si borey bana hay fo ceecante, zama i mana doona mo. Muna so a tashi a kula da mu. Mu ma mu yi ɗaukaka irin na wa'ansu ƙasashe. Sai mu ji ƙarin labari. Mali, wane ne, ko'ina ana cewa makaɗa ga shi nan da darajarsu. Komi da komi ya ishe su, kamar sarakuna ma suke kai. Komi kuma sai an kiraye su shawara tukuna a yi abin da za a yi. To, amma mu dai a nan, sunanmu, alhamdulillah. Nous, on a toujours envie d'aller au Burkina Faso avec l'aide du ministère de la Culture, mais on l'a jamais eu. Moi, je l'ai jamais eu. Au contraire, au contraire, les agents du ministère de la Culture, chaque fois, quand ils vont dans les festivals, ils luttent contre nous. Ça, je n'ai jamais compris ça. Faut que les gens se battent. Nous, on a fini de se battre. On a tellement lutté, on a tellement crié, rien ne s'est passé jusqu'ici. On attend. Mais absolument. On a besoin d'un changement. Makaɗa ba da ku ake yi, yaran ƙasa ba da mu ake ba. Wasan gargajiya ba da mu aka yi ba, sai wanda bai da albarka nan da mu ake yi. C'est pour faire comprendre à l'opinion nationale les maux qui nous assaillent. Mais il faut d'abord comprendre que ce mouvement-là que les artistes ont engagé, ce n'est pas pour aller à l'encontre de quelqu'un. Ce n'est pas pour dénigrer X ou Y. Ce n'est pas pour prendre la place de X ou Y. Non, c'est juste que les artistes sont en train de subir des frustrations et nous avons dit, nous avons parlé depuis des années. Au lieu de former les acteurs de son département, pour son as à aller au séminaire, au colloque, juste pour avoir les per diem. Jaliba Baaje, ay ga ci no ay jinda kwaari beene, kaŋ ay gonda 16 universités kaŋ ay ga borey cawandi nd'a. I ga ka g'ay gar ne, ay si ba bora ga dala, ay si ba ni ga dala hinka. Ay ma ni cawandi ma koy du bayray ga laabo ga nafa. Hala i si ji daŋ komni se, to, i ma naŋ da nga maa no. Comme on appelle un nouveau Premier ministre qui, pour moi, il écoute tout, il essaye de voir tout. J'espère qu'il fera quelque chose mieux que les autres. Bon, je ne sais pas pourquoi les Nigériens, eux, ils ne savent pas les valeurs de la culture de leurs ancêtres. Hein? Et ça, vraiment, je ne sais pas pourquoi. On est riche, on est tellement riche. On est tellement riche, mais on n'exploite pas la richesse. Pourquoi? À qui la faute? Se ko hay fooyaŋ no go no-din kaŋ da manti hayey din no fatta, a si koy jine no hala abada, hala abada. Kooro fooyaŋ no go no-din. I na hinciney kulu ŋwa ga ban. Sai in za a taro a biya, sau ɗaya su ɗauke mu da motoci su zube. In anka yi taɓi sunka sallame mu, kowa shi yi gida nai. Kuma ba a biɗo mu sai baɗi. To wallahi in ba ku tashi tsaye ba, hakkinmu ya sarƙaye har abadan abadan. Ba mu ganin su. Amma da sunanku na, duk 'yan takardar ga da sunanku na suka cin kuɗi. Da sunanku. Amma sunan banza. Ku iyakarku ɗai merci. Banda merci ɗin babu abin da aka yi muku. Eh? To, shi addalili, ku kama jikinku mu goya muku baya 100%.